Alors, salut à tous. Alors, on m'a dit, ouais, Kaka, cha fait longtemps que t'as pus fait de vidéo, t'as rin d'histoire ou quoi ? Alors, mi j'ai cogité, tout cha, et j'n'ai trouvé eune quand même. Alors, aujourd'hui, petite surprise. Parce que j'ai un copain qui joue de l'musique et tout cha, et ch'est li qui va faire l'musique d'accueil, hein. Bon, alors, vas-y, gamin, vas-y, gamin. Ch'est bien, cochon. Alors, ch'est min copain Silver. Alors, à Kaka. Alors, bon, ch'est un père et sin fils, i sont dins l'rue et d'un seul coup, l'gamin, i arvète comme cha et i vot deux kiens, deux kiens qui sont in train d'copuler comme cha, là. Et donc, i dit, l'gamin, i dit, qu'est-ce qu'i dit, Silver ? Hein, papa, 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 qu'est-ce qu'i font chés kiens, là ? Regarde, là, i n'a un qui est monté su l'aute, là. Ah, ah, argarde pas cha, ah, argarde pas cha, gamin, argarde pas cha, gamin, ch'est n'importe quoi, ch'est n'importe quoi. Qu'est-ce qu'i font chés kiens, là ? Ah, réfléchis, min Kaka. Alors, bah écoute, ch'est simple. L'kien qui a quate pattes, ch'est l'femme, et l'aute qui est derrière, qui a deux pattes, qui est derrière, i l'aide à avancer, i l'aide à marcher d'vant. Oh, d'accord. Oh, mais si j'comprinds bien, l'aute jour, quand maman étot au travail, et que maman, heureusemint qu'alle est bien restée accrochée au lavabo, sinon, l'facteur, i l'emmenot à l'poste.